Inge tini nali, mate bijili mai, esukire, musinge dile chakar kidinge. Na, china, chere bo. Midana nel tap leke, paiti korbar re, ja re, nel tap leno ge. Esukire urunai tene. Esukire mente akaji na, apa sare, jiban re, apa sare kan, esukire uru. Nel tau leno, tene, no, ge. Na, mate na, ikin, sen leno ge, na, paiti ikin chuti churio. Sen leno ge, jar paiti, ja pare. Wa ikin sen na, uru nai, ando. Sen na muter na lege jare, sen tau leno ge, akun pakro mene itu. Next na ja pakro. Ini joko isi, ini cari, nama ke isi na ke. Ya, ini aben ge, musinge teling nel jo benta nanda ujo. Ne, kaji kulo kaben kaji kulo na ya. Ne, musili kaji kulo to. Kaji kulo benje ente, aja ko horbor gelin tai kena askere ente na kaling seno dai, kaling uju dai tai kena na paiti ling seno ente ne horbor tan paiting ka watan chakada tur kuting jona. Aur impa chikani milo drang ko gote jilu ko nyakuli ente kotana. Ente ne aben ta gelin jo kena askere ne leling lato musing jam ko tokon patrong. Logen police wala chika ki ente ne le kai jale kario. Ne min dene jagar lir de ngene. Age wa par kaling o mina linge. Musin sen rio kaben sen lena enta, eskira ling uru na bene ente. Musin li sel na, kaling bita tad bina. Oh, oh, eskira ling uru na tad bina ente, kaji na ling. Aben ta ghor ghor kaling jor na. Kaben jidne? Iya, kole jidne. Oh, oh, ja. Ni me jidare? Iya, paitili sino mente, horbor akana lina do mente. Oh, oh, enta ko atu ko bangko. Mina ko nen pa ko mina ko atu ko. Mina ko? Iya. Oh, oh, je tra na na ko na enta. Ina mente ka nen pari pari tin jor na wan nan. Nen to kan jo ina wan nan. Kata burute ben uju urdo ati ko bitawa. Ati ko bitawa? Iya. Ati jilu ko lo ati ko. Arage ko lelo wa. Arage? Iya. Hadam ko leka? Iya. Hadam ko to hende ji? Ka, ka ko hende ya. Arage ko? Iya. Oh, hoi, ina kene aben ta naling yo na askere una mente. Ne jikare jare li mita ke na goda pakro wa pakro na li mita ke na police ko na tang wer na ke li jajara na ke paso vir ke li ko na. Jare buge li mita ke na da kore. Na ko na impa musin re kaben sen lena. Musili sen len taben kali bita kedi na. Ape pa hatoli sen kena. Aku kaji jana ita na ondo kaji rin sen len ita na ondo ekspire hor hor kedi. Ijo ten kedi kena baru bita. Jaga ri diri na di sen len oge rin ini. Ape pa hatoli sen na kali bita kedi na. Sulu ria kaji. Oh, oh, ina ganyo ina mentene pa ita kecuri itu jikin juna. Hor hor kedi juna. Ni de dirang kaling japir na tana, abena ulu tege. Ni kira mustinya en, chicken ulu uri, chicken rata pata kede, en park matali hiu na asin, ika koi chicken ili mere ante. Ya. Abe landa ke ben kaji mente aje, ne, ale sare ling kaji mente. Ha, chicken rata pata kere, aye guju, aben guju tani kaling ade. Ya, dua ko rata pata kere yo. Aye guju tani ling man sigai. Ja, na ling paite tani, abena ling ulu ke no gya. Aling ogi cha, abena giling ulu e. Ende sin hata pak ben sen gicha. Iya. Ende buri kendo hata pak bepeta osin. Iya. Ende na sen kena wan na. Iya, no, sudah deh. Aben police aku tuju tene chi bana. Tuju ba tana. Tuju beten ya. Oh, oh, ja. Ini tena alamiah na, ini berapa hari ini na, chakada na ini da. Iya. Chakada. Puisa tako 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 kami ya. Ini tena kaji lekar da. Biar biar ke dini ke kako atan jana.